ང་ར་གི་མིང་འབད་བ་ཅིན་ཀུན་དགའ་ལྷ་སྒྲོན་ཟེར་སླབ་ཨིན། ཏེ་ང་སྐྱེས་ལོ་འབད་བ་ཅིན་37། ཏེ་སློབ་སྦྱོང་འབད་བ་ཅིན་ཕར་མཐོ་རིམ་ཤེས་རབ་རྩེ་ལས་མཐར་འཁྱོལ་སྦེ་དེ་ལས་ང་གཞུང་གཡོག་ནང་ལུ་ཕྱག་ཞུ་ཡི་ལགས། སེམས་ཁམས་ཀྱི་མ་པ་ནད་གཞི་འདི་རང་ལུ་ཡོདཔ་ཨིནམ་འདི་རང་གིས་མི་ཤེས་པས་ལགས། ང་བཅས་འདི་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཡོད་དེ་འབད་རུང་མི་ཚེ་འདི་ཨ་རྟག་ཁ་ལུ་སྦེ་སྐྱོང་ཚུགས་པས་ལགས། ག་ཅི་ཟེར་བ་ཅིན་ནང་ན་གི་ནད་གཞི་འབད་ནི་དེ་གིས་རང་གིས་ཨ་ཙི་ཅིག་མར་སབ་པྲེསི་འབད་དེ་ལགས་དབ་བཞག་ཚུགས་པས་ལགས། ནད་གཞི་གཞན་བཟུམ་སྦེ་ལའིཀ་ཨ་ནི་ཕྱི་ཁར་འཐོན་སྦེ་སླབ་ནི་གི་ཨ་ནི་ཅིག་མིན་འདུག་པ་ལགས། ནདཔ་མེན་པའི་ས་གོ་ར་ནང་ན་ལས་འདི་ནཝ་མས་པ་ལགས། ཏེ་ནད་ཡོད་ས་གོ་ཕྱི་ཁ་ལུ་སྟོན་ནི་མེད་པའི་ཧིང་སུ་ཁ་ཁ་ཅིག་ཨིན་པ་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་དེ་གིས་རང་གིས་ཡང་དང་པ་དུ་མི་ཤེས་པས་སེམས་ཁམས་ཡོདཔ་ཨིནམ། ཏེ་རང་ཤེས་པའི་གི་ཤེས་ཏེ་འབད་རུང་ཡང་ཏེ་ད་མི་སྡེ་ནང་གི་གདོང་ལེན་དང་རྒྱབ་སྐྱོར་འདི་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་མེད་ནི་དེ་གིས་རང་ལུ་ནད་གཞི་ཡོད་ཟེར་གདོང་ཁར་འཐོན་ཏེ་སླབ་མི་ནུག་མས་པ་ལགས། ག་ཅི་ཟེར་བ་ཅིན་མི་འདི་ཚུ་གིས་སེམས་ཁམས་སླབ་ཅི་ར་གཞན་ལུ་བལྟཝ་མས་པ་ལགས། ད་དྲང་སྟེ་ར་ཞུ་བ་ཅིན་ཏེ་སེམས་ནད་པ་མེདཔ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ཆ་ལ་ཆ་ལུ་གི་ནད་གཞི་ཅིག་བཟུམ་སྦེ་ཨ་ནི་བཟུམ་མནོ་ནི་དེ་གིས་ཏེ་མི་འདི་ཚུ་ཡང་གདོང་ཁར་འཐོན་ཏེ་སླབ་མ་ནུག། ཏེ་རང་ལུ་ཡོདཔ་ཡང་མི་ཤེས་པས་ལགས། དང་པ་འདི་རང་གིས་ཡང་མི་ཤེས་པས། ཏེ་མི་སྡེ་གིས་ཡང་མི་ཤེས་པས། ཤེས་ཏེ་འབད་ས་ཅི་རུང་ཕྱི་ཁར་འཐོན་ཏེ་ད་ང་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་ཨིན་ཟེར་ག་གིས་སླབ་སྟེ་མི་འོང་མས་པ་ལགས། ཅིག་འདི་མི་སྡེ་འདི་མི་འདི་ཚུ་གི་ཁ་ལྟ་འོང་ཟེར་ཏེ་རང་ར་ཨ་ནི་ཡིབ་བཞག་སྟེ་ལགས། ཡིབ་ཤིག་རུང་ཡང་དེ་ལས་ཨ་ནཱ་ལས་འདི་སྨན་བཅོས་མ་འབད་བར་ཨ་ནཱ་ལས་ནད་གཞི་ཧེང་སྐལ་ཧེང་སྐལ་ར་ཨ་ནི་འགྱོཝ་མས་པ་ལགས། ཀྲོ་ནིཀ་འགྱོཝ་མས། སྦོམ་འགྱོ་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནཱ་ལས་རྐྱངམ་ཅིག་རང་ཤི་ནི་གི་གདོང་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལགས། གནམ་མེད་ས་མེད་ཨ་ནི་ག་ཅི་སླབ་ན་ད་ལའིཕ་ནང་ལས་གིབ་ཨཔ་ར་ཐོན་ནི་འདུག་པ་ལགས། ལ་ལུ་ཅིག་འདི་ཨ་ནཱ་རྐྱངམ་ཅིག་དེ་ལས་སྨན་ཁང་ནང་ལས་འགྱོ་ཅེཀ་རྐྱབ་ཨ་ནི་བཟུམ་འབདཝ་ད་ཌའིག་ནོསི་འབདཝ་ད་ཁྱོད་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་འདུག་ཟེར་སླབ་ད་རྐྱངམ་ཅིག་རང་གིས་ཤེས་པས་པ་ལགས། ཤེས། སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཡོདཔ་ཨིནམ་འདི་ང་ར་གིས་མ་ཤེས་ཟེར་སླབ་ད་ཤེས་ཏེ་འབད་རུང་ང་ར་གིས་སྔོན་མ་ལས་ར་དོགས་པ་ཅིག་ར་ང་གིས་འདི་ངོས་ལེན་འདི་འབད་མ་ཚུགས་པ་ལགས། ག་ཅི་ཟེར་བ་ཅིན་ང་ར་མི་ཚེ་ཆུང་ཀུ་ཅིག་སྒང་ལས་ར་མི་ཚེ་ང་ར་གིས་སྐྱོང་འོང་སྦེ་འབད་ནི་དེ་གིས་ཏེ་ང་ར་གཡོག་ཅིག་ཡང་ཡོད། ལའིཕ་ནང་ལུ་ཨ་ནི་མི་ཚེ་ནང་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་དཀའ་ངལ་ཡང་གནམ་མེད་ས་མེད་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་འབག་མ་ཐེག་པའི་དཀའ་ངལ་སྨོ་ལགས། མི་ལུ་འགྱོ་མ་ཤེས་པའི་དཀའ་ངལ་ཅིག་མེད་ནི་དེ་གིས་ཏེ་སེམས་ཁམས་ཀྱི་འདི་ཨིན་མས་ཟེར་འདི་མ་མནོ་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ད་ང་ར་གིས་མར་ཆུང་ཀུ་སྒང་ལས་ར་སྨོ་ལགས་ལགས་སྦོམ་འགྱོ་ཐངས་ཀྱི་ཨིན་ཝའི་རོན་མེནཊ་ལགས། ཨིན་ཝའི་རོན་མེནཊ་ཨ་ནི་ཚུ་གིས་ཨ་ཙི་ལས་སེན་སི་ཊིབ་ཅིག་བཟོ་དཔ་མེན་ན་ཟེར་ཨ་ནི་བཟུམ་དོགས་པ་ཅིག་དེ་དེ་མ་གཏོགས་ང་གིས་སེམས་ཁམས་ཐོབ་སྦེ་དེ་ལས་སྨན་བཅོས་རེ་འབད་དགོཔ་ཐོན་འོང་ཟེར་འདི་འདི་ཨ་ནི་འདི་ང་ར་གིས་ཡང་མནོ་ས་ར་མེད་ལགས། སེམས་ཁམས་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་ལུ་འདི་མ་གཞི་ག་ར་སིམ་ཊམས་འདི་ཚུ་འདི་ཆ་འདྲཝ་སྦེ་ར་འབྱུང་སྲིད་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ག་ཅི་ཟེར་བ་ཅིན་རང་མི་གི་སྦུག་ན་ར་སྡོད་རུང་ཡང་ལགས་རང་རྐྱངམ་ཅིག་ཨེམ་ཊི་སྦེ་ཨ་ནི་ཨེ་ལོན་སྦེ་ལགས་ལོསཊ་སྦེ་ཕིལ་འབདཝ་མས་པ་ལགས། ཨ་ནི་རང་རྐྱངམ་ཅིག་སྡོད་སྦེ་སེམས་ཤིཝ་ཟེར་མེན་པས་པ་ལགས། མི་གིས་མི་འཛོམས་ས་ཨ་ནི་ཧ་ཧ་ཧི་ཧི་ཨ་རྟག་ཁ་ལུ་སྡོད་པའི་བར་ན་ཡང་རང་ནད་གཞི་འབད་ནི་འདི་གིས་ལགས་ནེ་ཅུ་རལ་ལི་འོང་ནི་འདུག་པ་ལགས། ཏེ་སྡུག་བསྔལ་གུ་ལས་མར་ཆུ་ལུ་ལུ་བཟུམ་སྦེ་ལགས། ག་ཏེ་འགྱོ་རུང་ཡང་བག་མ་ཆགས། དེ་ལས་ཁྱིམ་ནང་ལས་ཞག་གཉིས་གཉིས་གསུམ་གསུམ་ཕྱི་ཁར་འཐོན་དགོ་མ་མནོ། དེ་ལས་ང་བཅས་ཨ་ནི་རེསཊ་ལེསི་ཅིག་ཕིལ་སྦེ། ཏེ་ཨ་ནི་རང་གིས་ག་ཅི་ཨིན་ན་མི་ཤེས་པས་སྨོ་ཤིག་ལགས། ནད་གཞི་ཨིནམ་འདི་རང་གིས་མི་ཤེས་པས། ཏེ་རང་ལུ་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་འདུག་ཟེར་ད་དེ་དཔེ་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནི་སྦེ་སྡོདཔ་ད་ལགས་ཏེ་ག་ཅི་གིས་བག་ཆགས་ཚུགས་དོ་བཟོ་ཅིག་ཨ་ནི་གུ་ཡེངས་ཡང་ཡེངས་ཡང་འོང་མས་པ་ལགས། ད་དཔེ་སྦེ་ཞུ་བ་ཅིན་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་ཏེ་ཆང་གུ་ཤུགས་ཐལ། ལ་ལུ་ཅིག་སྨྱོ་རྫས་ལུ་ཤུགས་ཐལ། ལ་ལུ་ཅིག་ཨ་ནི་རང་གི་ཌིས་ཊེཀཊ་འབད་ནི་དེ་ལས་ལགས་སེམས་འདི་ཨ་ནི་དྲག་སྦེ་ག་ཅི་གིས་ཕནམ་མས་ཟེར་མནོ་ཅིག་ཨ་ནི་གུ་ཤུགས་ཐལ་ཡར་འོང་མས་པ་ལགས། ང་གིས་འདི་སྔོན་མ་འགོ་དང་པ་ཐོབ་ད་འདི་ངོས་ལེན་འབད་མ་ཚུགས། ཏེ་ངོས་ལེན་འབད་ཚར་བའི་ཤུལ་མ་འདི་གདོང་ལེན་འབད་ནི་ནང་སོང་ལཱ་ཁག་འདུག་པ་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ང་གིས་ད་ཨ་ནི་གི་ཕྱི་ཁར་འཐོན་ཚུགས་ནི་མས་ཟེར་མནོ་ར་མ་བཏང་ལགས། མ་པ་ལས་ད་ཨམ་ཅིག་ར་འོང་ནི་མས། ཕྱི་ཁ་འདི་མ་པ་ལས་འཐོན་མི་ཚུགས་ནི་མས། ད་མི་ཚེ་རྫོགས་ཏེ་ར་ཨམ་ཅིག་འོང་ནི་མས་ཟེར། ཨ་ནི་བཟུམ་གྱི་གནས་སྟངས་ནང་ཨ་ནི་བཟུམ་གྱི་སེམས་ཁྲལ་རེ་ཐོནམ་མས་པ་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་རང་གིས་ར་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་མེད་ས་ཅིག་ཁར་མི་འདི་ཚུ་གིས་འདི་ཧེང་སྐལ་ར་ཨ་ནི་ཐོག་ཁར་ཨ་ནི་ adding fuel on the fire ཟེར་ལགས། མ་པ་ལས་མེ་འབརཝ་མས་ཟེར་འདི་ཐོག་ཁར་མར་ཁུ་ལུ་ལུ་བཟུམ་སྦེ་ང་འབད་བ་ཅིན་ཁྱོད་ཆད་སོང་ཟེར་གོ་ཡི། ང་འབད་བ་ཅིན་ཁྱོད་ཤི་སོཔ་འདྲས་ཟེར་མནོ་ཡི་ཟེར། མི་སྡེ་འདི་ཚུ་གིས་ཨ་ནི་བཟུམ་སླབ་ཐོནམ་ད་འདི་ཝའི་ང་མི་མནོ་བསམ་བཏང་ཤེས་མི་མནོ་ཅན་གྱི་སྦུག་ན་སྡོདཔ་ཨིན་ན་སྨོ་ཟེར་མནོ་ནི་འདུག་ལགས། ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་སླབ་ད་འདི་སླབ་ཐོནམ་ད་འདི་ཁོང་འདི་ཚུ་སླབ་ད་འདི་འཇམ་མས་པ་ལགས། ཏེ་རང་རྐྱངམ་ཅིག་གིས་ཤེས་པ་ལགས། ག་དེམ་ཅིག་ལཱ་ཁག་བཏངམ་ཨིན་ན། གནམ་ཨ་ནི་ཉིམ་ཤར་ཏེ་འབད་རུང་ཡང་གནམ་མེད་ས་མེད་ནག་དུང་དུང་ནང་སྡོདཔ་བཟུམ་སྦེ། ཚར་ཅིག་ཤི་སྦེ་ཤི་ས་གཡུས་ཁ་ལས་ལོག་ལོགཔ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་འོང་ནི་འདུག་པ་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་མི་འདི་ཚུ་གིས་ཧ་གོ་ནི་གི་ལཱ་ཁག་བཏང་ཧེང་སྐལ་ཕཱན་བཟོ་ག་ནི་ཡང་མེནམ་བཟུམ་ཅིག་རང་ལུ་ཨ་ནི་འོང་ནི་འདི་མི་འདི་ཚུ་གིས་ཕན་པ་འདི་རྒྱབ་སྐྱོར་འབད་མ་ཚུགས་རུང་ཕན་པ་ག་ནི་ཡང་མེད་རུང་ཏེ་བྱམས་དང་སྙིང་རྗེ་ཅིག་བསྐྱེད་འདི་ལགས། ཨ་ཁའི་ཟེར་སླབ་ནི་འདི་ཨའི་ཟེར་ལུ་འགྱུར་ད་པ་ཅིན་ཨའི་ཟེར་ཨ་ནི་བཟུམ་སྙིང་རྗེ་ཅིག་བསྐྱེད་ད་རུང་ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཕན་ནི་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། སེམས་ཁམས་ཀྱི་འདི་མ་པ་མི་སྡེ་ནང་སྡོད་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ལཱ་ཁག་བཏངམ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ག་ཅི་ཟེར་བ་ཅིན་ག་གིས་ཧ་མི་གོ་ཡ་རང་ནཝ་ཨིནམ། དེ་ལས་ག་ར་གིས་ག་ཅི་འབད་རུང་རྒྱབ་ཁར་བཙུགས་སུ་ཅིག་སྦེ་བློ་མ་གཏད་སུ་ཅིག་སྦེ་ཨ་ནི་སྦེ་བཞགཔ་མས་པ་ལགས། གཞན་མི་དང་གཞན་མི་འདི་ཕར་སྦེ་བཞག། རང་ཕྱོགས་གཅིག་འབད་བར་འགྱུར་རུང་ལགས། སེམས་ནད་པ་མེད་མི་གི་ཕྱོགས་འབད་བ་ཅིན་ཧེང་སྐལ་ཨ་ནི་སྦེ་ཕྱི་ལོག་མི་འགྱོ་ག་ཟེར་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་དྲི་བ་བཀོད་མི་ཡང་མཐོང་ཡི་སྨོ་ཤིག་ལགས། དེ་ལས་འདི་ཁོང་གིས་གདོང་ཁར་མ་སླབ་ཙམ་ཅིག་མེན་པ་ལགས། ཐོན་ཏེ་ཁྱོད་ཕྱི་ལོག་ཡར་སོང་ལོ་ཨ་ནི་བཟུམ་ལོ་ཟེར་རྒྱབ་ཁ་ལས་འདི་མི་འདི་ཚུ་གིས་ག་ར་གིས་ཁ་བཏང་། ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་སེམས་བདག་འཛིན་འབད་མ་ཚུགས་པའི་གི་ཅོག་ཅོག་ཨིན་མས་ཟེར་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ར་ག་ར་ལུ་ཨ་ནི་ཨེབ་བཞག་ནི་འདུག་པ་ལགས། དེ་ལས་ད་ཨེགསི་ཊིམ་ནང་ར་འགྱོ་དགོ་པ་ཅིན་མི་འདི་ཚུ་གིས་ག་དེ་ག་དེ་སྦེ་སླབ་སྨོ་ཟེར་གི་སེམས་ཁམས་ནད་གཞི་ཐོབ་ཅི་ག་ཟེར་བ་ཅིན་ཐོབ་ཅི་ཟེར་བ་ཅིན་ལགས། ཏེ་ཕྲང་ཕྲང་ར་ཁྱོད་ལུ་རྨགཔ་མེད་བོ་ཟེར་འདྲི་ནི་འདུག་ལགས། ང་འདི་ལགས་ག་ར་ཕྲང་ནི་ར་ཞུ་གེ། རྨགཔ་མེད་ག་ཟེར་རྨགཔ་མེད་ནི་འདི་གིས་ཐོབ་དོ་འོང་ཟེར་ང་བཅས་ཀྱི་མི་འདི་གི་མནོ་ཐངས་ཨ་ནི་ཅིག་འདུག་ལགས། ཨིན་ནི་འདི་མ་པ་ང་བཅས་ནཱ་ཆོས་ལྡན་གྱི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་བསམ་པ་སེམས་ཀྱི་ལེགས་ཤོམ་མེད་མི་གི་མི་འདི་ཚུ་དེ་འབདཝ་ད་ཐ་ན་ལྷོདཔ་ད་འདི་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་གུ་གདོང་ལེན་འབད་དགོཔ་ཐོནམ་མས་ལགས་ང་བཅས། ཏེ་ཕོ་སྐྱེས་དང་མ་བདེ་བ་ཅིན་སེམས་ཁམས་ཐོབ་ཟེར་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་ལགས། ལ་ལུ་ཅིག་གིས་སེམས་རང་བཟུང་ར་མ་ཚུགས། ཨ་ནི་སེམས་ཁམས་ཀྱི་འདི་ནད་གཞི་ཨིན་ཟེར་འདི་མི་ག་གིས་ཡང་མནོ་ནི་མིན་འདུག་ལགས། ད་དཔེ་ཆ་མ་བལྟ་མི་འདི་ཚུ་གིས་ཕར་བཞག། ཌི་པི་རེ་ཤཱན་སླབ་མི་འདི་ད་རེས་ནངས་པ་འདི་མ་པ་མི་གིས་མ་སླབ་འདི་འབད་རུང་ཡང་ཏེ་གློག་རིག་ཀམ་པིའུ་ཊར་ནང་ལས་ཕར་གུ་གཱལ་འབད་བ་ཅིན་ག་དེམ་ཅིག་འདུག་ཏེ་ལགས། ཏེ་ཁོང་ར་གིས་མ་པ་ལས་ཧ་གོ་མ་མནོ་ཨིན་ན་ག་དེ་སྦེ་ཨིན་ན་མ་པ་ལས་མི་འདི་ཚུ་གིས་ཧ་མི་གོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཧེང་སྐལ་ཨ་ནི་མ་པ་ལས་རོགས་ནདཔ་ན་འདི་ཨིན་ས་གི་འདི་ཐོག་ཁ་ལས་ཁ་འདྲཝ་མ་འདྲཝ་བཏང་སྟེ་ཨན་ཌར་སི་ཊེནཌ་མེན་པར་ཌའི་རེཀཊ་ཇཱཇ་འབདཝ་མས་པ་ལགས། སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཐོབ་མི་མི་ཨིན་ཟེར་སླབ་ད། ཏེ་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ཨ་ཙི་ཅིག་ང་བཅས་ཀྱི་མི་སྡེ་ནང་ལུ་འདི་ཏེ་ནད་གཞི་རྐྱངམ་ཅིག་གིས་འདི་ཨ་ནི་རང་སྲོག་བཅདཔ་མས་ཟེར་སླབ་དེས་པ་ལགས། མངམ་གིས་ར་སེམས་ཁམས་ཐོབ་མི་འདི་གིས་འདི་རང་སྲོག་བཅད་པས་ཟེར། ང་ལུ་ཡང་ཨ་ནི་སྦེ་སླབ་མི་ཐོན་ཡི་ལགས། ཁྱོད་ཀྱིས་ལགས་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་མཐའ་མ་འཐུས་ཤོར་བ་ཅིན་ཁྱོད་ཀྱིས་རང་སྲོག་བཅད་ད་འོང་མེན་ན། སྔོན་མ་འདི་ང་ར་ཨ་ཙི་རེ་ཨ་ནི་འབྲི་ནི་གི་ཨིན་ཊེ་རེསཊ་ཡོད་ནི་འདི་གིས་ལགས། ཨ་ནི་བི་ལོག་རེ་འབྲི་ཨ་ནི་བཟུམ་འབདཝ་ད་ཨ་ཙི་རེ་རི་ལིབ་འབད་ནི་འདུག་པ་ལགས། དེ་ལས་ཤུལ་མ་སྨན་ཁང་ནང་ལས་ར་ཁྱོད་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ཌི་པི་རེ་ཤཱན་ཐོབ་སྟེ་ཨིན་མས་ཟེར་སླབ་ཞིནམ་ལས་སྨན་ལུ་བསྟེན་ད་ཡི་ལགས། ཏེ་སྨན་ལུ་བསྟེན་ད་རུང་སྨན་འདི་ཏེ་ང་གིས་འདི་ཨ་ནི་འདི་ཨ་རྟག་ར་གི་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་འདི་པར་མ་ནེནཊ་སོ་ལུ་ཤཱན་བཟུམ་མི་ཐོབ་མས་ལགས་ཌི་པི་རེ་ཤཱན་ལུ། སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་མི་འདི་ཚུ་ལུ་སྨན་གྱིས་འདི་སིམ་ཊམས་འོང་ནི་ལུ་བཀག་ཐབས་འབད། དེ་ལས་ཡང་ཅིན་གཉིད་ལོག་བཅུག་སེམས་ཡེངས་བཅུག་སྦེ་ཨ་ནི་སྦེ་བཞག་ས་མཐོང་ཡི་ལགས། ང་གིས་ང་ར་གི་ཉམས་མྱོང་ལས་ལགས་ཞུ་བ་ཅིན་གཞན་མི་ལུ་འདི་ང་ག་དེ་སྦེ་ཨིན་ན་ཡང་ཅིན་གཞན་མི་ལུ་སོ་སོ་ཡོད་དོ། ང་གི་ཉམས་མྱོང་འདི་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་འོང་ཡི་པ་ལགས། ཏེ་སྨན་ཡང་ང་གིས་ཨ་ནི་སྦེ་མནོ་སྟེ་ད་མི་ཚེ་གཅིག་སྨན་ཟ་སྟེ་འབད་མི་བཏུབ་པས་ཟེར། ཏེ་རང་གི་སེམས་འདི་རང་གིས་བཏུལ་དགོ་པ་ཅིན་ཏེ་རང་ཆོས་རེ་འབད་མ་ཎི་རེ་བགྱང་སྒོམ་རེ་རྐྱབ་སྦེ་སྡོད་པ་ཅིན་ཨ་ནི་གིས་ཕན་ནི་བཟུམ་མཐོང་པས། ཏེ་ང་ཨ་ནི་ལམ་ནང་ཡང་འཛུལ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཀའུན་སི་ལར་འདི་ཚུ་འབད་སར་འགྱོཝ་ད། དེ་ལས་རང་གིས་ག་ཅི་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་འབད་ད་རུང་ཡང་མ་པ་ང་བཅས་ཨ་ནི་སླབ་ཐངས་འདི་ཏེ་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཐོབ་སྦེ་འབདཝ་ད་འདི་མི་འདི་ཚུ་ལུ་ཕྲང་སྟེ་སླབ་དགོ་ལོ་སྨོ་ལགས། རང་གི་ནང་ན་ཡོད་མི་བློ་འདི་ག་ར་ཕྱི་ཁར་ཕྲང་སྟེ་སླབ་དགོ། རང་ཨ་ནི་བཟུམ་ཨིན་ཟེར་སླབ་དགོ་ཟེར་མེད་པ་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ཀྱི་སོ་སའི་ཊི་ང་བཅས་ཀྱི་མི་སྡེ་ནང་འབད་བ་ཅིན་འདི་ང་གིས་འདི་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་འདི་ཨ་ཙི་ཅིག་དགེ་བ་སྦེ་མཐོང་ཅི་ལགས། ཨ་ནི་བཟུམ་སླབ་དགོ་མི་འདི་ཕར་ཕྱི་ཁ་གི་broad minded societyཟེར་སྨོ་ལགས། ཨ་ནི་ཨན་ཌར་སི་ཊེནཌ་འབད་ཚུགས་མི་ཧ་གོ་ཚུགས་མི་གི་ནང་ན་ལས་ཕར་སླབ་པ་ཅིན་ཨིན་པས། ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ནང་མི་སྡེ་ནང་འགྱོ་སྦེ་ང་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཐོབ་ཐོབ་ཨིན་ཟེར་སླབ་པ་ཅིན་as good as like ཨ་ནི་walking the street naked. You understand ལགས། ཨ་ནི་བཟུམ་ཨིན་པས་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ཕྲང་སྟེ་སླབ་ང་འདི་མ་པ་ཕྲང་སྟེ་སླབ་དགོ་ཟེར་ག་ར་ལུ་ཕྲང་སྟེ་སླབ་ཅི་པ་ལགས། ང་བཅས་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ཨིན་ཟེར། ཁོང་གིས་ངོས་ལེན་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ཕྱི་འགྱུར་སྦེ་གོ་བ་བརྡ་སྤྲོད་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་འབད་འོང་། ཧེང་སྐལ་ང་བཅས་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ཧེང་སྐལ་ང་བཅས་སེམས་ལུ་གནོད་འོང་ཟེར་འདི་ང་སྔོན་མ་འདི་མནོ་བསམ་ར་མེད་ལགས། ང་བཅས་མི་སྡེ་ནང་ལུ་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་སེམས་ཁམས་ཀྱི་འདི་ངོས་ལེན་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་འབད་མི་ཚུགས་པས་ཟེར་མི་འདི་ང་ར་ཐོབ་ཞིནམ་ལས་རྐྱངམ་ཅིག་ཤེས་སྦེ་དེ་ལས་རྐྱངམ་ཅིག་ང་ནེ་སྦེ་ར་སྡོད་པ་མི་བཏུབ་པས་ཟེར། ད་རང་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་གདོང་ལེན་འབད་ཚར་ཞིནམ་ལས་ལགས། རང་དང་རང་འདྲ་བོ་བརྒྱ་དང་སྟོང་སྦེ་ཡོད་པ་དེ་ལགས། ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་འདི་ཚུ་གི་དོན་ལུ་གདོང་ཁར་འཐོན་སྦེ་ཏེ་ཆ་རོགས་རེ་འབད་ཚུགས་པ་ཅིན་ཟེར་ང་སྔོན་མ་ལས་ར་མནོ་བསམ་ཨ་ནི་སྦེ་ཅིག་བཏང་སྦེ་ད་རེས་ཐོན་མི་འདི་ཨ་ནི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། རང་འདི་མ་པ་སྔོན་མ་ལས་ར་ཨ་ནི་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་གིས་བཤལ་ཏེ་ནུག་སྨོ་ལགས། ནདཔ་ཅིག་ཨིན་མས། དེ་འབདཝ་ད་རང་གིས་ཡང་མི་ཤེས་པས། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ངེའི་གི་གནས་སྟངས་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ I lost everything to depression ལགས། ང་ག་ར་ཨ་ནི་ད་ལྟོ་བལྟ་བ་ཅིན་ཨ་ནི་གི་ཀོཛ་འདི་ཌི་པི་རེ་ཤཱན་ཨིན་མས་ཟེར་མནོཝ་མས་ལགས། ཕེ་མི་ལི་ལའིཕ་ནང་ཡང་ཌི་པི་རེ་ཤཱན་འདི་ཊིཊ་མ་འབད་བ་ཅིན་ལགས། སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་འདི་སྨན་བཅོས་འདི་མ་འབདཝ་འདྲཝ་འབད་བ་ཅིན་འདི་མི་ཚེ་འདི་ཨ་རྟག་ཁ་ལུ་སྦེ་སྐྱོང་མི་ཚུགས་ལགས། ཨ་ནི་འདི་ང་གིས་ཐད་རི་བ་རི་སྦེ་ཞུ་གེ། ག་ཅི་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་རང་ནང་ན་ར་སེམས་འཚབ་འཚུབ་བཏང་སྟེ་ནང་ན་ར་རང་གི་ peace of mind མེད་པའི་སྒང་ལས་འདི་ཕྱི་ཁ་ལུ་འདི་ག་དེ་སྦེ་བྱིན་ཚུགས་ནི་སྨོ་ཤིག་ལགས། ཏེ་རང་གིས་རང་ལུ་ར་ལེགས་ཤོམ་འབད་མི་ཚུགས་པས། རང་གིས་རང་ལུ་ར་དགའ་མི་ཚུགས་པས། རང་གིས་རང་ར་གནམ་མེད་ས་མེད་སྐྱོ་སྐྱོཝ་བཟུམ་སྦེ་ལགས། ག་ཏེ་ཡང་ཕིཊ་མ་འབདཝ་བཟུམ་སྦེ་སོ་སའི་ཊི་ནང་། ཏེ་ག་ཅི་ཡོད་རུང་མེདཔ་བཟུམ་སྦེ་མི་ཚེ་འདི་སྙིང་པོ་ར་མེདཔ་བཟུམ་སྦེ། ཨ་ནི་སྡོད་རུང་མ་སྡོད་རུང་ཁུངས་ཅིག་མེདཔ་བཟུམ་སྦེ་མཐོང་མི་སྒང་ལས་འདི་ཏེ་ཕྱི་ཁ་ལུ་འདི་མ་པ་ལས་ཨེ་ཕེཀཊ་འབད་འོང་། དེ་ལགས་ཕེ་མི་ལི་ལའིཕ་དེ་ལས་ཨོ་ཕིསི་ནང་འགྱོ་རུང་ཡང་ནེ་གེ་ཊིབ་ཨེ་ནར་ཇིས་འདི་ཚུ་སྨོ་ལགས། ཏེ་མི་འདི་གིས་ལཱ་ཨ་ཙི་ཅིག་ཨ་ནི་དྲང་སྦེ་མ་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནི་གིས་ང་བཅས་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ང་བཅས་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཝལ་ནེ་རེ་བཱལ་ཨིན་མས་པ་ལགས། ཨ་ནི་སེམས་ཀྱི་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ཨ་ཙི་ཅིག་གིས་ཌིསི་ཊརབ་འབད་ཚུགས་པས་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་ཐོག་ཁར་འདི་དོ་རུང་ནེ་གེ་ཊིབ་ཨེ་ནར་ཇི་གིས་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ར་ཨ་ནི་ཤུགས་སྦེ་ར་གནོདཔ་རྐྱབ་འོང་ལགས། སེམས་ཁམས་ཀྱི་མི་འདི་ཚུ་གིས་ཊེཀ་ར་འབད་མི་ཚུགས་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ཕེ་མི་ལི་ལའིཕ་ནང་ཡང་རང་འདི་ནདཔ་མས། རོགས་ཀྱིས་འདི་ཧ་མ་གོ་འབདཝ་ད་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་མནོ་ནི་འདུག་པ། དེ་ལགས་ག་གིས་ཡང་རང་ལུ་མི་དགའ་ཡི་ཟེར། ག་གིས་ཡང་རང་ཧ་མི་གོ་ཡི་ཟེར། ཏེ་འཛམ་གླིང་ནང་རང་སྡོད་རུང་མ་སྡོད་རུང་ཁུངས་མིན་འདུག་ཟེར་མནོ་ནི་འདུག་པ། དེ་ལགས་ལ་ལུ་ཅིག་གིས། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ར་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་ཏེ་ཨ་ནཱ་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་མེད། ཨ་ནཱ་ལུ་ཧ་མ་གོ་འབད་བ་ཅིན་འདི་ཏེ་རང་སྲོག་བཅད་དགོ་ར་ཨ་ནཱ་མནོ་དོ་འོང་ནི་མས་ལགས། མནོ་ནི་ཨིན་ལགས། མ་པ་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནང་འདི་ང་སྡོད་རུང་མ་སྡོད་རུང་ཁུངས་མིན་འདུག་ཟེར་སྨོ་ལགས། མི་འདི་ཚུ་ང་ཧ་མི་གོ་ཡི། ཁོང་འདི་ཚུ་ང་དགའ་ཡང་མི་དགའ་ཡི། ཏེ་འཛམ་གླིང་ནང་སྡོདཔ་དང་མ་སྡོདཔ་ཅོག་འཐདཔ་ཨིན་མས་ཟེར། ཨ་ནི་འདི་མ་པ་རང་གིས་མནོ་ནི་ཟེར་མནོ་མེན་པར་ཏེ་རང་གི་ནད་གཞི་གི་གནས་སྟངས་ཀྱིས་སྦེ་མནོ་བཅུག་མས། དེ་ལགས་ནང་ན་ལས། དེ་འབདཝ་ད་ཕར་གིས་ཧ་མ་གོ། ངོས་ལེན་མེད། གདོང་ལེན་རྒྱབ་སྐྱོར་མེད་པའི་སྒང་ལས་ཏེ་འཛམ་གླིང་ནང་རང་རྐྱངམ་ཅིག་ཨིནམ་བཟུམ་སྦེ། ཏེ་རང་རང་བ་ཅོག་དགའ་ནི་ག་ཡང་མེདཔ་བཟུམ་སྦེ་ལགས། ཏེ་ད་སྡོད་རུང་མ་སྡོད་རུང་ཁུངས་ཅིག་མིན་འདུག་ཟེར། ལ་ལུ་ཅིག་གིས་ཨ་ནཱ་ལུ་སྦེ་ཨ་ནཱ་ལུ་སྐྱེ་ས་སྦོམ་སྐྱེཝ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ལོག་པ་ཅིན་ཨ་ནཱ་ལས་ལོག་ཚུགས་དགོ་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ཕར་ཨ་ནི་འགོ་དང་པ་ར་རང་གི་སེམས་ཁམས་ཨིན་ཟེར་ཤེས་པ་ཅིན་ཨ་ནི་ར་གནམ་མེད་ས་མེད་ཨ་ནི་ལེགས་ཤོམ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ག་ཅི་ཟེར་བ་ཅིན་རང་ལུ་ཡོད་ཞིནམ་ལས་གདོང་ལེན་འབད་སྨོ་ལགས། ངོས་ལེན་འབད། རང་ལུ་ནད་གཞི་ཅིག་མས་འདུག། ཨ་ནི་སྨན་བཅོས་དགོ་པས་ཟེར། ཏེ་ངོ་མ་ཤེས་པའི་ཐོག་ཁར་ཤེས་རུང་ཡང་ངོས་ལེན་མ་འབད། སྨན་བཅོས་མ་འབད་བའི་སྒང་ལས་ཏེ་ཨ་ནཱ་ལས་ཐལ་སོངམ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་སྦེ་རང་གི་ཕམ་སྤུན་ཆ་ར་ཨིན་རུང་བཟའ་ཚང་ག་ར་ཨིན་རུང་ཨ་ནཱ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་རྒྱབ་སྐྱོར་སྦོམ་ཅིག་ར་ཨ་ནཱ་འབད་དགོཔ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ཤུལ་མ་རོགས་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ཡར་ཤི་སུ་དོ་ལོ་མར་ཤི་སུ་དོ་ལོ་སླབ་ད་འདི་ཏེ་ཁུངས་ཅིག་མི་མཐོང་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ཁ་ཙ་ཁ་ཉིནམ་ཅིག་ཁར་རོགས་སེམས་ཁམས་ཀྱིས་སྦེ་སྲོག་བཅད་ད་ནུག་ཟེར། མངམ་ར་སྲོག་བཅད་མི་འདི་ཚུ་སེམས་ཁམས་ཀྱི་གུ་སྐྱེ་བཞགཔ་མས་པ་ལགས། ཨ་ནི་སེམས་ཁམས་རྐྱངམ་ཅིག་གིས་རོགས་སྲོག་མི་བཅད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། རང་སྲོག་བཅད་ནི་གི་ནུས་པ་ར་མེད་ལགས། སེམས་ཁམས་འདི་ནད་གཞི་འབད་དེ་འདི་གིས་སྨན་བཅོས་ཡོད་པ་ལགས། ཨ་ནི་འདི་ངོ་མ་ར་ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་མེད། མི་འདི་ཚུ་གིས་ཧེང་སྐལ་ནདཔ་མེད་ས་གི་འདི་ད་རུང་ཧེང་སྐལ་འདི་ཐོག་ཁ་ལས་ད་དཔེ་འབད་བ་ཅིན་མི་གཅིག་བྱག་གུ་ལས་མར་འབད་ས་ས་སྦེ་སྡོདཔ་ད་ལགས། ཏེ་ཤོག་ཟེར་ཡང་ལགཔ་གིས་འཐེན་ནི་མེན་ཞིན་ན་ཐོག་ཁ་ལས་མར་རྡོ་བླུགས་ས་ལས་བླུགས་ས་བླུགས་ས་ལས་བླུགས། ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་གནས་སྟངས་གུ་ཧེ་མེད་པ་ལགས། མི་འདི་ཚུ་ཧ་མ་གོ་བར་ཧེང་སྐལ་ཁ་བཏང་། ཨ་ནི་བཟུམ་རྒྱབ་སྐྱོར་མེད། དེ་ལས་སྐྱོ་སྐྱོ་སྦེ་རྩི། སེམས་གོ་མ་ཆོདཔ་སྦེ་རྩི། ཨ་ནི་བཟུམ་འབདཝ་ད་འདི་ཏེ་ཨ་ནི་གནས་སྟངས་ནང་འདི་རང་སྲོག་བཅད་ནི་གི་གནས་སྟངས་ནང་འདི་ཨ་ནཱ་བཙུགསཔ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་འདི་མི་གནམ་མེད་ས་མེད་སྐྱིད་སྡུག་ཕོག། དཀའ་ངལ་ནང་ལས་སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་ནང་འཛུལ་སོང་མི་འདི་ཚུ་གིས་ཐོབ་ཟེར་ཨ་ནི་སྦེ་སླབ་མས་པ་ལགས། སྤྱིར་བཏང་ནང་འདི་དེ་འབདཝ་ད་དེ་སྦེ་ར་ཨིན་པ་ཅིན་རོགས་ཡང་མི་གནམ་མེད་ས་མེད་འགྱུར་ལྡོག་སྦེ་མིང་གཏམ་ཅིག་ནི་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ག་ཅི་ར་འབད་རུང་རང་ཨ་ནི་མེད་མི་འདི་ཚུ་ལས་ཡང་ཐོབ་ནི་འདུག་ལགས། ཨ་ནི་འདི་ནད་གཞི་འབད་ནི་འདི་གིས་ག་ལུ་ཡང་ཐོབ་སྲིད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ང་བཅས་ཧེ་མ་ཧ་མ་གོ་བའི་སྒང་ལས་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་ཨ་ནི་སྦེ་ར་མནོ་ཡི་པ་ལགས། ཨ་ནི་གནམ་མེད་ས་མེད་སྐྱིད་སྡུག་ཕོག་ཨ་ནི་བཟུམ་གྱི་ལོ་རྐྱངམ་ཅིག་ལུ་སེམས་ཁམས་ཀྱི་འདི་ཐོབ་པས་ཟེར་འདི་མི་བདེན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་འདི་འབད་བ་ཅིན་མ་པ་ང་ར་ལུ་དཔྱེ་བཞག་དགོ་པས་ལགས། ད་ང་བཅས་འབད་བ་ཅིན་ང་ཡོན་ཏན་ཡང་མཐོ་རིམ་སློབ་གྲྭ་དེ་ཡི། གཡོག་ཅིག་ཡང་དེ་ཡི། དེ་ལས་རང་དགོཔ་འདི་ག་ར་དེ་ཡི་ལགས། དེ་འབད་རུང་ང་ཨ་ནི་ཅིག་གུ་ཧེ་མི་འདི་ཏེ་རང་སོ་སོ་གི་མ་པ་མི་དང་མི་མི་འདྲ་བས་པ་ཏེ་ལགས། མི་དང་མི་མི་འདྲ་བས། ལ་ལུ་ཅིག་གིས་འདི་སྡུག་བསྔལ་ག་བཟུམ་ཅིག་དཀའ་ངལ་ག་བཟུམ་ཅིག་བྱུང་རུང་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་དྲག་སྦེ་ཚོར་བས་ལགས། ཁོང་ར་ཨ་ནི་མ་པ་མི་འདྲ་རུང་ཡང་སེམས་མི་འདྲ་སྨོ་ཤིག་ལགས། ང་བཅས་ཀྱི་ཧོར་མོནསི་འདི་ཚུ་མི་འདྲ། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་འདི་སྡུག་བསྔལ་འདི་དྲག་སྦེ་ཚོར་བས། ལ་ལུ་ཅིག་གིས་འབད་མི་ཚོར་བས། ཨ་ནི་གི་ཁྱད་པར་ཨིན་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་མི་ཕྱུགཔོ་འདི་ཚུ་དེ་ལས་རྒྱུ་ནོར་གྱི་གོ་ཐ་འགྱུར་ལྡོག་སྦེ་ཨ་ནི་བཟུམ་འབད་མི་འདི་ཚུ་ལུ་ཌི་པི་རེ་ཤཱན་མི་ཐོབ་ཟེར་འདི་མེན་པས་པ་ལགས། ཁོང་ར་བསྟུན་བསྟུན་གྱིས་ཨ་ནི་ཅིག་ཐོབ་ནི་འདུག། ཏེ་མ་ཐོབ་མི་འདི་ཚུ་དེ་རུང་ག་ནི་ཡང་མེད་རུང་ཨ་ནི་ཚུ་གིས་མི་ཐོབ་ལགས། ག་ར་ལུ་ཐོབ་སྲིད་ཟེར་མེན་ལགས། ཨ་ནི་འདི་ནད་གཞི་ཅིག་འབད་ནི་འདི་གིས། ནད་གཞི་གཞན་མི་བཟུམ་ཅིག་ར་ཨིན་ལགས། ད་ཀེན་སར་ར་འབད་རུང་ཡང་ཏེ་གཅིག་གིས་ཐོབ་པ་ཅིན་ཏེ་དཔེ་ཅིག་ཞུ་བ་ཅིན་ག་ནི་ཡང་ཕར་མི་གཅིག་གིས་ག་ནི་ཡང་མི་ཟ་ཡི་སྨོ་ལགས། གཅིག་གིས་འདི་རྡོག་མ་ཟཝ་མས། ཆང་འཐུང་མས། ཏེ་ཨ་ནི་མ་ཟ་མི་འདི་ཀེན་སར་ཐོབ་ནུག་སྨོ་ཤིག་ལགས། དཔེ་འབད་བ་ཅིན། ཏེ་ཨ་ནི་མ་ཟ་མི་འདི་གིས་ཐོབ། ཏེ་ཟ་མི་འདི་གིས་མ་ཐོབ་ད་ཏེ་མ་ཟ་མི་འདི་ཁོ་ར་གིས་དོགས་པ་ཟ་མས། ང་ཨ་ནི་བཟུམ་མ་འབད་རུང་ཀེན་སར་ཐོབ་མས། ག་དེ་སྦེ་ཨིན་ན་ཟེར། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་འདི་ཕི་ཟི་ཀཱལ་ཕེཀ་ཊརསི་དང་ཨ་ནི་བཟུམ་གྱིས་མི་འགྱོ་བས། ཏེ་རང་གི་ཡང་ཅིན་གཅིག་འདི་ལས་དང་འགྱོ་དགོ་པས་ལགས། ང་ཚེ་སྔོན་གྱི་ལས་དང་འགྱོ་དགོ་པས། ལས་དང་ནི་ཅིག་ཨིན་ནི་འདི་གིས་རང་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་དགོ་པས་ཟེར་མནོཝ་མས་ལགས་ང་གིས་འདི། འདི་གཅིག་ཐོབ། ང་ཐོབ་མས་ཟེར་ད་ཕར་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་མི་འདི་ཡང་ཐོབ་དགོཔ་ཟེར་མེན་པས་པ་ལགས། རང་སོ་སོ་གི་ད་ཅི་བཟུམ་སྦེ་ཕེཀ་ཊརསི་འདུག་པ། དེ་ར་ཌི་ཕེ་རེནཊ་སྨོ་ལགས། ལ་ལུ་ཅིག་སི་ཊོང་འདུག། ལ་ལུ་ཅིག་ཝིཀ་འདུག། ང་བཅས་ག་ར་ལྕོགས་གྲུབ་ཨིན། ག་ར་གིས་འབད་ཚུགས་ཟེར་འདི་ཞུ་མི་ཤེས་པ་ལགས། ཏེ་ག་ར་གིས་འབད་མི་ཚུགས་ཟེར་ཞུ་མི་ཤེས། སླབ་ནི་ཡང་འདུག་པ་ལགས། ང་བཅས་ཨ་ནེམ་ཅིག་སྡུག་བསྔལ་ཐོབ་རུང་མི་ཐོབ་པས། ཁྱོད་ག་ཅི་སྦེ་ཐོབ་ཐོབ་སྨོ་ཟེར། ཨ་ནི་གི་ལན་འདི་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ཨ་ནེ་སྦེ་ཨིན་ཨ་ནེ་སྦེ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ར་མི་ཚུགས་ལགས། ཨ་ནི་གཞན་མི་ནད་གཞི་བཟུམ་ཅིག་ར་འབད་ནི་འདི་གིས། ཏེ་ཁྱོད་མ་ཐོབ་མི་འདི་ཨ་ནི་ལས་བརྟེན། ང་ཐོབ་མི་ཨ་ནི་ལས་བརྟེན་ཟེར་ད་ཚན་རིག་གིས་ཡང་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་འདི་དོ་དོ་རིག་རིག་ཅིག་འདི་ག་དེ་སྦེ་ཡོད་ག་འདི་ང་གིས་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་འདི་མཐོང་མ་མྱོང་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ཁོང་གིས་ཨ་ཙི་རེ་ཨ་ནི་རི་སརཆ་འབདཝ་ད་ད་བྲེན་ཀེ་མི་ཀཱལསི་གི་ཌི་ཕེ་རེནསི་ཨ་ཙི་རེ་བཟོ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཧོར་མོནསི་གི་ཌི་ཕེ་རེནསི་བཟོ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཇིནསི་གི་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་མཐོངམ་མ་གཏོགས་མ་པ་ནད་གཞི་འདི་འདི་ནད་གཞི་སྦེ་ར་ཨིན་མས་པ་ཏེ་ལགས། རང་ལུ་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཟེར་རང་གིས་ངོས་ལེན་འབད། ཏེ་ཕྱི་ཁ་གི་མི་འདི་ཚུ་གིས་ཤེས། འབད་བའི་སྒང་ལས་འདི་ཨ་ཙི་ཅིག་མི་ཚེ་འདི་འཇམ་ཏོང་ཏོ་འོང་མེན་ན་ཟེར་མནོ་ཡི་ལགས། ང་འབད་བ་ཅིན་བཟའ་ཚང་འདི་ཚུ་གིས་ཧ་གོ་འོང་མེན་ན་ཟེར། ཆ་རོགས་འདི་ཚུ་གིས་ཧ་གོ་འོང་མེན་ན་ཟེར། མ་པ་ག་ར་གིས་ཧ་མི་གོ་ཡ་ཟེར་སླབ་ནི་མེན་ལགས། རེ་རེ་གཉིས་ཀྱིས་འདི་ཧ་གོ་ཡ་པ་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་མངམ་གིས་ར་ཨོའི་ག་ཅི་ལས་བརྟེན་ཐོབ་ཐོབ་སྨོ་ཟེར། ཧེང་སྐལ་རང་ལུ་འདྲི་ལུང་བཅད་དེ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་སེམས་འདྲིང་འདྲིང་སྦེ་མ་བདེ་བ་ག་དེ་སྦེ་སྨོ་ཟེར་ཧེང་སྐལ་རང་གི་ཐེ་ཤུགས་བཟུམ་སྦེ་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་ནི་འདུག་པ་ལགས། ལ་ལུ་ཅིག་གིས། ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་ཐོབ་པ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཨ་ནི་བརྒྱ་ཆ་ལས་འབད་བ་ཅིན་བརྒྱ་ཆ་1དེ་ཅིག་མིན་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ད་མི་སྡེ་ནང་འབད་རུང་ཨ་ནེ་སྦེ་མས་ལགས། སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཐོབ་མི་མི་ཨིན་ཟེར་སླབ་སླབ་ཅི་ར་དེ་ལས་མི་གི་སྦུག་ན་ར་མ་ཚུདཔ་བཟུམ་སྦེ་ལགས། ཏེ་ལཱ་ཡང་བློ་གཏད་མ་ཚུགསཔ་བཟུམ་སྦེ་ལཱ་ཅིག་གི་རེ་བ་ཁྱོད་ཀྱིས་ལྟ་མ་འབད་མ་ཚུགས་པར་སེམས་ཁམས་ཡེངས་ནི་དེ་གིས་ཁྱོད་ཀྱི་ཤི་མི་བདེ་ག་ཟེར་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་འདྲི་ལུང་ཅིག་སྦེ་འོང་ནི་འདུག་ཟེར་ལགས། ཏེ་ད་རང་སེམས་ཁམས་ཡེངས་ཟེར་དེ་ཏེ་དྲག་མ་བཏུབ་ཀྱི་ནད་གཞི་ཅིག་མེན་པས། རང་གི་ཕྲང་སྟེ་ར་ཏེ་གཡོག་རེ་གཞན་ཁ་ལས་ཕར་གཡོག་རེ་འཚོལ་བར་འགྱོ་རུང་ཕྲང་སྟེ་ར་བཞུགས་དགོ་པས་པ་ཏེ་ལགས། ཏེ་ང་ད་ང་ར་གི་དཔེ་ཅིག་ཞུ་བ་ཅིན་ཁ་ཙ་ཅིག་ཁར་ང་ར་མ་པ་སྨན་བཅོས་ཡང་རྐྱབ་ཅི་དྲག་ཡང་དྲག་ཡི། ཏེ་ཨ་ནི་མི་དེ་སྦྱོང་བརྡར་ལྟེ་བ་ཅིག་ནང་ལགས་ང་བཅས་ར་གི་ནད་གཞི་དང་ཨ་ཙི་ཅིག་རེ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ཡོད་པས་ལགས། ང་ར་སྨན་བཅོས་ཨ་ནི་རྐྱབ་སྦེ་འབད་ནི་དེ་གིས་ཏེ་ཕར་ལུ་ང་གིས་ད་ང་ར་ཨ་ནི་བཟུམ་འགྱོ་ཚར་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ཕར་ཡང་ང་གིས་ཅིག་འབད་དགོ་པས་ཟེར་ལགས། ང་ར་སྨན་བཅོས་ཐོབ་ཚར་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ཧ་གོ་ཡོད་པ་ཏེ་ལགས། ང་གིས་ག་དེ་སྦེ་འབད་དགོ་ག། ཏེ་ང་ཡང་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ཁས་ལེན་གྱི་ལཱ་ཅིག་འབད་གེ་ཟེར་ལགས། ཨ་ནི་ཝོ་ལན་ཊི་ཡར་སྦེ་འབད་གེ་ཟེར་ང་གིས་ང་བཅས་ར་གི་ཨ་ནི་ཅིག་ལུ་འབད་ཡི་པ་ལགས། ཨེམ་པོལོའི་མེནཊ་གི་ཨེམ་པོལོའི་མེནཊ་ཨ་ནི་ད་ང་གི་མིང་འདི་མི་སྟོན། དེ་འབདཝ་ད་ཨ་ནི་ལས་ངོས་ལེན་མིན་འདུག་ལགས། གཞན་མི་དང་གཞན་མི་གིས་འདི་ང་གིས་ཞུ་ནི་མེད། ཏེ་རང་དང་འབྲེལ་བ་ཡོད་པའི་གི་ལགས། རང་དང་འབྲེལ་བ་ཡོད་པའི་གི་ལྟེ་བ་འདི་ཚུ་གིས་ཡང་ཏེ་རང་ལུ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ངོས་ལེན་འབད་མི་བཏུབ་པས་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་འགྱོ་འགྱོཝ་འོང་ནི་མས། དོ་རུང་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་མི་འགྱོ་ག་ཟེར། ད་ཁོང་གིས་ཡང་ཅིན་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་རི་ལེཔསི་རེ་འགྱོ་སྦེ་ཁོང་ལཱ་ལེགས་ཤོམ་མི་འབད་ཟེར་མནོ་ནི་འདི་བདེན་ནི་མས་པ་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ཨ་ནི་ང་གི་ལྟེ་བ་ལུ་ཡི་གུ་བྲིས་སྦེ་ལཱ་ཨ་ནི་ཁས་ལེན་འབད་ནི་གི་ལཱ་འབད་ནི་ཟེར་མི་འདི་ཨ་ནི་ག་ར་འབྲེལ་བ་ཡོད་པའི་གི་ཙང་ཙ་ཨིན་པ་ལགས། ཀའུན་སི་ལརསི་དེ་ལས་ཧ་གོ་མི་འདི་ཚུ་ཨ་ནི་བཟུམ་གྱི་ཡོད་ནི་དེ་གིས་ཏེ་ད་ང་གིས་རྒྱབ་སྐྱོར་ཅིག་ཕུལ་གེ། ཕར་ཝོ་ལན་ཊི་ཡར་ཨིཛམ་ཅིག་འབད་གེ་ཟེར་སླབ་རུང་ཏེ་ངོས་ལེན་ལེགས་ཤོམ་ཅིག་སྦེ་པོ་ཟི་ཊིབ་རེསི་པོནསི་ཅིག་ཐོབ་མ་ཚུགས་ནི་དེ་གིས་ཨ་ཙི་ཅིག་སེམས་ཕམ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། གཞན་མི་གིས་འདི་ཕར་ར་བཞག་ལགས། ད་རང་ལུ་སྨན་བཅོས་བྱིན་མི་གི་ཨ་ནི་ལྟེ་བ་འདི་ར་རང་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་འདི་མིན་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ལྟོ་འདི་ག་ཅི་ང་བཅས་ཕྱི་ཁའི་གནས་སྟངས་ལུ་འདི་རང་གི་སེམས་འདི་ཕྱི་ཁ་ལས་ཕར་ག་ར་བཀྲམ་སྟེ་གི་མེད་པ་ལགས། མནོ་བསམ་མི་དྲན་དགུ་དྲན་དང་དེ་ལས་མེད་མི་འདི་ཚུ་ཨ་ནི་ཨིནམ་བཟོ་ཨིན་མི་འདི་ཚུ་མེནམ་བཟོ་ད་མི་གི་སྦུག་ན་སྡོད་པའི་སྒང་འདི་ནདཔ་ར་ཨིན་པ་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ང་བཅས་མི་དང་ཨ་རྟག་ཁ་ལུ་ཨ་ཙི་ཅིག་ནདཔ་འབད་ནི་དེ་གིས་ལགས། མི་གཞན་མི་དང་ནོར་མཱལ་མི་འདི་ཚུ་མཉམ་མིང་གཱལ་འབདཝ་ད་གནམ་མེད་ས་མེད་ལཱ་ཁག་ཡོད་ལགས། ང་བཅས་ཀྱིས་འདི་མནོཝ་མེན་པ་ལགས། ཁོང་གིས་ཧ་གོ་འོང་ང་བཅས་ནདཔ་ཨིན་ཟེར། དེ་འབདཝ་ད་བརྒྱ་ཆ་ལས་99དེ་ཅིག་གིས་ར་ཧ་མི་གོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་ནད་གཞི་གི་སྐོར་ལས་འདི། ད་མི་དེ་ལས་སོ་སོ་སྦེ་འདི་ནེ་གེ་ཊིབ་ཨེ་ནར་ཇིས་ལགས། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ལས་ཨ་ནི་ཨེ་བོའིཌ་འབད་རང་གི་ཨི་མོ་ཤ་ནཱལ་ཧེལཐ་འདི་པྲོ་ཊེཀཊ་འབད་དེ་སོ་སོ་ཅིག་ནང་དེ་ཐུན་ཅིག་བཏང་། ཏེ་རང་མ་པ་རྩ་བའི་བླམ་བསྟེན་ཚུགས་པ་ཅིན་རྩ་བའི་བླམ་རེ་བསྟེན། སེམས་ཀྱི་ངོ་སྤྲོད་རེ་ཐོབ་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཨ་ནི་གིས་རང་གི་སེམས་འདི་རང་གིས་ནང་ན་འབག་ཚུགས་པས་པ་ལགས། བཏུལ་ཚུགས་པས་པ་ལགས། ཏེ་མེ་ཌི་ཊེ་ཤཱན་གྱིས་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་སྒོམ་གྱིས་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཨ་ནི་ཕན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ང་ཨ་ནི་ཝཱན་སི་ཨ་ནི་སི་པི་རི་ཅུ་ཝཱལ་ལམ་ནང་ཆོས་ཀྱི་ལམ་ནང་འགྱོ་ཞིནམ་ལས་ལགས། སྒོམ་རྐྱབ་ཞིནམ་ལས་ཏེ་སྨན་འདི་ང་གིས་བཟའ་ནི་བཞག་དེས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ག་ཅི་ཟེར་བ་ཅིན་སྨན་ལུ་བརྟེན་དགོ་པ་ཅིན་འདི་མི་ཚེ་གཅིག་སྨན་གུ་བརྟེན་སྡོད་ནི་གི་བཟུམ་སྦེ་དང་ཊེམ་པོ་ར་རི་སོ་ལུ་ཤཱན་བཟུམ་སྦེ་མཐོང་ཡི་པ་ལགས་ང་གིས། ཨ་ནི་འབད་ནི་གིས་སྨན་བཀོ་བཞག་དེ་རང་གིས་ནང་པའི་གི་ཆོས་རེ་འབད་སྒོམ་རེ་རྐྱབ་ཨ་ནི་བཟུམ་འབད་བ་ཅིན་འདི་གིས་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཨ་ནི་གི་ལམ་ཁར་ལོག་ཚུགས་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ང་ད་རིས་ནཱ་གདོང་ཁར་འཐོན་སྦེ་འོང་མི་གི་གནད་དོན་ངོ་མ་འདི་ར་ཏེ་གློག་རིག་ཀམ་པིའུ་ཊར་ནང་ལས་སྨོ་ཤིག་ལགས། You are not alone ཟེར་ཁྱོད་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་ང་བཅས་ཡོད་ཟེར་རྒྱབ་ཁ་ལས་འདི་ག་གིས་ཡང་སླབ་པ་རྐྱབ་མེད་ལགས། དྲི་བ་རྐྱབ་མེད། གདོང་ཁར་བཟའ་འདི་འོང་འདི་ང་ཡོད་སྨ་རེ་ཟེར་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ཨིན་སྨ་རེ་ཨ་ནི་བཟུམ་འབད་དགོ་མས་ཟེར་སླབ་མི་འདི་ཨ་ཙི་ཅིག་སྐྱེན་པས་པ་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་དེ་གིས་ད་རིས་ང་ལཱ་ཁག་ལཱ་ཁག་སྦེ་ནཱ་གདོང་ཁར་འཐོན་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ཨིན་ཟེར་སླབ་པར་འོང་དགོ་མི་འདི་ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་ང་དང་ང་འདྲ་བ་ག་དེམ་ཅིག་ཡོད་དོ་སྨོ་ལགས། ཁོང་འདི་ཚུ་གི་དོན་ལུ་ང་ར་སེམས་ཀྱིས་བཟོད་མ་ཚུགས་པ་ལགས། ཏེ་ཁོང་འདི་ཚུ་ལུ་ད་ང་གིས་ཁ་ཐུག་ལས་ག་ཅི་ཞུ་ནི་ཡོད་ཟེར་སླབ་པ་ཅིན་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཨིན་མས་ཟེར་སླབ་ད་འདི་ག་ར་གིས་རྒྱབ་ཤུད་རྐྱབ་སྟེ་ཝའི་ད་ང་མི་ར་མེན་མི་འདྲེ་ཁ་ཨིནམ་ཚུགས་པས་ཟེར་ང་ཆེ་ལོང་འགྱོ་འགྱོཝ་མས། ད་ག་དེ་འབད་ན་ཟེར་ཏེ་ཁོང་ཁོང་ར་གི་ཨ་ནི་ཨིན་ཕི་རི་ཡར་ཀམ་པི་ལེཀསི་གིས་སྦེ་ཡང་ཅིན་ཆང་ནི་ར་ལག་ལེན་འཐབ་སྨྱོ་རྫས་ལག་ལེན་འཐབ་ཡང་ཅིན་ཁྱིམ་གྱི་ནང་ན་ར་ཡིབ་སྡོད་ཨ་ནི་བཟུམ་འབདཝ་མས་པ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་འབད་ནི་མེན་པར་འགོ་དང་པ་དང་པ་ར་རང་ཨ་ནི་སེམས་ཁམས་འདི་ནད་གཞི་ཨིན་མས་ཟེར་ཨ་ནི་ངོས་ལེན་འབད་དགོཔ་ཁག་ཆེ། ནད་གཞི་གཞན་མི་བཟུམ་སྦེ་ཨ་ནི་ལུ་ཨ་ནི་བཅོས་ཐབས་འདུག་ཟེར་ལགས། ཏེ་སེམས་ཁམས་འདི་ནད་གཞི་གཞན་བཟུམ་སྦེ་དྲག་བཏུབ། ནད་གཞི་གཞན་བཟུམ་སྦེ་ཨིན་ཟེར་ཨ་ནི་ངོས་ལེན་འབད་དགོ། ཏེ་རང་ལུ་སེམས་ཁམས་ཡོདཔ་ཨིནམ་འདི་ཨ་ནི་གནམ་ས་ངོས་ལེན་འབད་ནི་འདི་ཁག་ཆེ་བས་ལགས། རང་གིས་རང་ར་ངོས་ལེན་མ་འབད་བ་ཅིན་འདི་ཏེ་ཕྱི་ཁའི་མི་འདི་ཚུ་གིས་འདི་ཁུངས་མེད་པས་ཏེ་ལགས་སྨོ་ལགས། ཁོང་འདི་ཚུ་གིས་འདི་མ་པ་ལས་ཧ་མི་གོ། ཏེ་རང་གིས་ར་ཨ་ནི་བཟུམ་ཨིན་མས་ཟེར་ཤེས་ཞིནམ་ལས་འདི་ད་རང་ཨ་ནི་བཟུམ་ནད་གཞི་ལོང་སྦེ་ན་ནི་འོང་པ་ཅིན་ཏེ་ག་ཅི་འབད་ན་རང་གིས་ཤེས་པས་པ་ཏེ་ལགས། ད་སྨན་བཅོས་ལེན་དགོ་པ་ཅིན་སྨན་བཅོས་ལེན་དགོ་པས། སྨན་བཅོས་ཀྱིས་མ་དྲག་པ་ཅིན་ཡང་ཅིན་ཆོས་ཀྱི་ལམ་བདའ་འགྱོ་དགོ་པས། སི་པེ་ཤལ་པཱཐ་ཨ་ནི་འབད་དགོ་པས། སྒོམ་རེ་རྐྱབ་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་དྲག་པས་ཟེར་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་རང་གིས་ཕརསཊ་ར་ཨེག་སེཔ་ཊེནསི་ལགས། རང་ནདཔ་ཨིན་ཟེར། དེ་ལས་ཏེ་མ་པ་ཨེཌ་ཝའིསི་འདི་ལགས་ཧེལཐ་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་རུང་ག་ཤེར་འབད་དགོ་ཟེར། ནང་ན་བཞག་ནི་མི་འོང་། ག་ར་སླབ་བཏང་དགོ་ཟེར་འདི་སླབ་མས་པ་ལགས། It's so easy to say that. དེ་འབདཝ་ད་འདི་ཡང་ང་གིས་འདི་ད་ན་བུ་ལུ་ཧིང་ལས་ར་བསླབ་བྱ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ཞུ་བ་ཅིན་རང་ལུ་ནད་གཞི་ཡོདཔ་ཨིནམ་རང་གིས་ར་འགོ་དང་པ་རང་གིས་ར་ངོས་ལེན་འབད་དགོ། ངོས་ལེན་འབད་ཚར་ཞིནམ་ལས་ཤེས་ཞིནམ་ལས་འདི་སྨན་བཅོས་འབད་དགོ། ཏེ་ལཱ་མ་ལམ་ཕྱི་ཁ་ལས་ཕར་སླབ་སྟེ་འབད་རུང་ཡང་གནམ་མེད་ས་མེད་རང་བློ་གཏད་སྦེ་མི་གཅིག་གཉིས་ལུ་སླབ་ད་ནི་མ་ཤེས། ཕྱི་ཁ་ལས་ཕར་སླབ་ད་པ་ཅིན་འདི་ཧེང་སྐལ་ར་ཁོང་གིས་ད་ལྟོ་ཧ་མ་གོ་ནི་འདི་གིས་ནད་བཏང་། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ཨ་ནི་མི་འདི་ཆེ་ལོ་ཡར་སོ་ལོ་ཟེར་རྒྱབ་ཁར་བཙུགས་ར་བཞག། དེ་ལས་འདི་ཆེ་ལོ་མ་འགྱོ་རུང་གཅིག་གིས་ཆེ་ལོ་ཨིན་མས་ཟེར་སླབ། གཉིས་ཀྱིས་ཆེ་ལོ་ཨིན་མས་ཟེར་སླབ། ཏེ་ཆེ་ལོ་ངོ་མ་ར་འདི་ནང་འགྱོ་མེན་ན་ཟེར་མནོཝ་མས་ལགས་ང་གིས་འདི་དྲང་སླབ་པ་ཅིན། མི་གིས་ར་བཟོཝ་མས། མི་སྡེ་གིས་ར་བཟོཝ་མས་ཟེར། ཨ་ནི་སེམས་ཁམས་ནད་གཞི་འདི་ཆེ་ལོ་འགྱོ་ནི་གི་ནད་གཞི་ཅིག་འདི་མ་པ་མེན་པས་པ་ལགས། རང་གིས་ར་ངོས་ལེན་འབད་བ་ཅིན་རང་གིས་ར་སྨན་བཅོས་ཀྱི་རྒྱབ་སྐྱོར་འཚོལ་བ་ཅིན་རང་ལས་ར་འགོ་བཙུགས་དགོ་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། རང་གིས་རང་ར་ལབ་འབད་དགོ་པས། རང་གིས་རང་ར་སྨན་བཅོས་འབད་དགོ་པས། དེ་མེན་རོགས་ཀྱིས་ཨ་ནི་འབད་འོང་ཟེར་ཨེགསི་པེཀཊ་འབད་ནི་འདི་བཞིན་བཞག་ར་བཞག་དགོ་པས་ལགས། ཧ་མི་གོ་ལགས། རོགས་ཀྱིས་ཧ་གོ་འོང་ཟེར་འདི་རང་གིས་རེ་འདི་ར་ཨ་ནི་ཧོཔ་ར་མ་བསྐྱེད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་ནང་འདི་